Meghalaya Game-ko an·chingni government, an·chingni Chief Minister youth-rangna dingtang mancha cholko ine bilsiantian ong·atenga. Iarango an·chingni chadamberang bakko ra·na man·enga. Iano Kharkuttani an·chingni North Garo Hills-ni Salgro Salaram dolni bang·a chadamberang ia Meghalaya Game-oba kal·enga. Aro ripengrang, re·baenggipa 2027-o an·chingni ia Meghalaya a·doko India gimikni Game-ko sponsor ka·enga. An·ching host ka·enga, kal·chakatenga. Aro ia kal·chakanio Tura ong·ja mena, Shillong ong·ja mena dal·dalgipa stadium-rangko, indoor stadium, outdoor stadium, indakgiparangko bang·en, bang·e rikengaha. Uni gimin cholrang an·chingna bang·en donga. Ripengrang aro una agreba an·chingni club-rangna Yes Meghalaya-ko da·o review ka·enga, aro bang·bata club-rangan iachiba, Yes Meghalaya-chiba dakchakaniko man·enga. CM Connect-koba, ripengrang CM Connect-chiba, bang·a dakchakanirangko an·chingni ma·gipa pagiparangna songna nokna nama connection-ko man·enga. Una agre Prakash aro Prakash Plus-koba da·o an·chingni Chief Minister review ka·enga. Ripengrang da·o an·chingni Dokongsi, skangni Dokongsi ong·jaha, skia pora man·gipa an·chingni student-rang, chadamberang dongaha, aro an·chingni ma·gipa pagiparang, gamjin donggiparang dongaha. Uno mikkangchi ia Dokongsi center, dal·gipa center ong·gen, doban education-ni gita an·ching tang·doatna nikkuenga, institute-rangko tarina nikkuenga, skul nokrangko aro an·chingni dingtang dingtang activities-rangko ia biapo bariatna nangenga. Da·o Mission Skul, Baptist Mondoli, Catholic Mondoli, ia ge·gnian ia dal·begipa center-o institution-rangko, skulrangko kuliatengaha. Uni gimin ripengrang da·o an·chingna resources-rang bang·a, an·chingni gamrang bang·a, gamisui cha·na gita, aro jean gamisui cha·ani, an·chingni malgamrangko altuae da·o an·ching gipin gipin biaprang survey-rangko ka·engaha. Uni gimin connection-rang an·ching bang·bata nambata ramarangko man·gen aro mikkangchi ia an·chingni hospital-rangko tang·doatna nanggen aro ia biaprango nambatgipa gadangrango an·ching janggi tangna gita dingtang dingtang karkhanarangkoba an·ching ia biapona ra·bana nanggen. Nambatgipade, an·chingni ia tourist spot dakna ia biapko na·tokrang jilemung ia biapo an·ching tourist spot-rangkoba tarina nanggen. Uni gimin Rakkuma gita Jambalona rama dakgipako anga try ka·enga. Ia skanggipade uan Dokongsioni Rakkumaona aro uachiara Jambaloni Jokkiona dakgipako tarina a·bachenggnok. Uni gimin ripengrang, da·o ia nambegipa kal·anina anga namen kusi ong·a. An·chingni Miteni ong·ja mena, Rimani ong·ja mena, A·groni ong·ja mena, Rongkingni ong·ja mena, ba dingtang dingtang bimila ong·ja mena, ia gimikan robolrangko kal·enga. An·chingni chadamberang namen active ong·a. Je biapo na·simang kal·engachim, nambata gadango kal·na joton ka·bo, cricket ong·ja mena, football ong·ja mena, hockey ong·ja mena, ba volleyball ong·ja mena, basketball ong·ja mena, aro una agreba martial art, jekai, boxing, taekwondo, indakgiparangkoba dingtang biaprango coaching-rangko, Kharkuttarango coaching-rangko ra·enga. Iarangchiba janggi tangna chingchol man·gen. Uni gimin da·o bang·bea uaona nanggenchim ong·oba, an·chingni chadamberang da·alo neng·engaha. Namen kusi ong·a, mikkangchiba an·ching bakrime kam ka·angkuna, ia an·chingni Dokongsiko, an·chingni Kharkuttako, A·chik a·songko, an·chingni Meghalaya state-ko tang·doatna gita, an·ching sakantian ku·monge, angni kaman, nang·ni kaman ine, an·ching kam ka·na nanggen. Unosa an·chingni A·chik a·song silgipa, namgipa, skia pora man·gipa, man·e cha·gipa, ia an·chingni a·bak ong·gen. Iarangko an·ching apsan ku·mongosa, apsan bakrimosa, an·chingni government-ko dakchakosa, iarangko dakna gitaba an·ching chol